Ngaobo yaoyurai, bana ngaisho. Anaba Thoe Qao Qhain 11ce' akyore. Dam chum chum yu bang gala. Ayane a nganao Thoe Qao 5ce' bora akyore nganao chum loba along. Ayane me Thoe Qao 5ce' re dalan dalan dam jo gain ke re 11ce'. Thoe Qao Qhain 11ce' jo na ru re. Longtong me aru re nganao chum ba yu bala. Tara tue i lamyang kyua tara tue ga dane. Thoe Qao Qhain 11ce' jo ara ru re. Nganao chum nge chum yu gala. So wi dace a. A, e, e, ga mang ru ngai ra. Nai re re gu gala. A, e, e. I, e, ga mang ru ngai ra. A, e, e, e. Tue yo yo za dane, yo a Thoe Qao ngai ra ma tong me. A, e, e, ngai ra, i. Amung tong dace ngai lo a. A, i, a, i. Chum shik ra ra. A, ga chum shik ra ra, i. A, i, a. A, i, a, i, nai re re gu cham chi galang karu myang ra. Atong dace a, a, o, o, i, sha o, be re che yang dong ra. O, be i, o, ga long tagang bo ne, o, be re che yang dong ra, i, o, i, a, o, o, i, che ru, ya ya myang jao mu a, ma dong ke myang ko ngai ra, yong a na myang myang cha yang, o, i, no kyo, no kyo la, tok cha ra, o, i, o, ga na myang myang cha ra, tue ngai ra, i, a, o, o, yang a, nganao nge cha ra. Amung tong dace a, a, u, o, i, a, u, o, u, ga ra ru a, ya ne shi da wa, la a dong to de jing mai to i, a long a, a, u, o, i, ong kong me bo ra, o. Tagang ke ke long a, o, ngai ne i. Tamyong ke ke long, o, ngo, o, be a ru lo zang ngai ra, long che che re a ru chi ra. A, u, o, ngai ra. Atong dace a, nganao a, u, o, ga ra ru ba do wa ra ma tong me, sam che ngai long re, sam che, a, u, i, e, ga ma bao lo, a ru ma khai lo, karu dane i, ne. O, i, e, i. Che ra che a, long, wo, myang tue me za bo ru ngai ra, ka dao myang tue me che ra che ma bo. I, nganao me, ga ra jam dong ne, long me, ga ra jam dong ne, i, ze, ga ra jam dong ne long, che ra che ma chi ma ke yong ngai ra, i, a long a, che ru a, o, i, e, ga, i, nai a ru yong, myang cha ra, i, o, i, e, e, i, e, i, myang cha ra, da myo se ma bon che ra ru re, ma ba myang mo, oe, oe, ga a ru re, ma ngai ngai ra, i, e, se mang me tue, ja ma, a ru myang ge gu go ra, i, e, ga yong ba myang cha ra, i, me, i, a ru dong ra me chi ra, i, moe, ma ngai, me, i, a ru, long tue yong, a ru tou cha yong ngai ra, a long a, e, ga ru ngai ra, o, i, e, ga, da ra, atong dace a, e, i, e, i, ze bing zak ze ngai ra. E, i, e, i, che ru, ze bing zak yang myang ra. E, i, e, ga ze bing zak yang myang che. A, e, ga i, na zang be zang ra, o re che ra ra, ma chi ma ke ngai ra, i, e, ga myang ru ngai ra. Atong dace, azong che a lao ju do i, u, ga ra ru e, ju do che ra ru a, be ru ga in da, ng de. E, u, ga o me e khong. Ta cid thog di mung la atong khyo mai ra che che, u ga za ma bing za to, u ga o me e khong, e, o, ta cid thog di mung, u ga mung yang la atong khyo mai ra be o ga re, u ga ra nai re ta ra gain to lo ngai ra, i, a long a. U, qa i che se myain bung ke kyo ra myain ngai ra. U, qa i kha ba ra, yi u qa ra na re tong che ngai ra, che che ngai nao. O E U, qa i aru myang lo ngai. O E U i, O E U i a tso me A ka ru E ke she le che ra ru a, O E U i bu kara ru, bu kara ru kyang tong ra o ra chi ra. Yi U O E U yang a nai chum yang myang cha ru ngai ra. Athong ta che a O, O, O ka myang ru ngai ra. O, O, O be mu O, O, O ka myang O la ngam ra ru, O ka ru la ngam myang. A aru shi che ka ke lao, aru wa la mathug lo na kyo, nai khug me myang lao cho na kyo, ngaonao aru ba myang cha ra. Yi O, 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 yi anao a cha ra che a mo kara tao pe me chi ru me ta. Ame thong ta che a O I OE, yi O I OE ka myang ra che ru a zoe kyo ra, yi shi zoe kyo ra ru kyam. Che ru tong yung yung zoe kyo ru, zoe re ta ra ma zoe kyo ra ru kyam. Yi re ngaonao tong ra anao OE ta myo ka che ru re pauk tong che da ra, ka manug chi ko ngai ra. Ka ke long wo tong che ami me bo ru ngai ra. O I OE ka myang ru ngai ra. Ame thong ta che a U I UI, I UI. Ka U me I ka ru, ပါးစပ် ပြန် ta ra. U ka ru ပါးစပ် ဝိုင်း ta ra. ဝိုင်း me re ပြန် lo, yi along a U I UI, UI ka myang ra. UI, U I UI ka ta ra che che re along U I UI ka ngaonao myang yu cha ra. Che ru a kha ru khi me chi ra, yi ne a yui ka ra tong ra ra. Qui ka ra ra yi chi ra ra me, qa me ke ke lao qui be ne, ya me ke ke lao yui be ne. Yi UI ka myang ra. Along a thoe qao qhain 11ce' re ngaonao chum ku kalang, la re ta la tayam ta nge lo kalang. Yi A, E, AE, A, I, A, A, O, O, A, U, A, A, I, A, AE. I, U. E, O, O. O, I, OE, U, I, UI. E che ta se, 11ce' ngai ra. Che ru re thoe qao qhain, yi che ru me ngaonao che ra 11ce' re ba lo che amu aye ne ta lo ra. Thoe qao wo che re ba lo, yi ami qao ngai ra ba cha ta pha me kai lo lao a aru thoe kyam bu li nyo o ra kyo ba tong cha. Along che ru re nai che go yang tong song to cha ra. Yi nai che ten re ba ten kyo chi cha ra. Ten kyo to ra ru nyo thoe re kha ru myang re, pe tang pe ta ngai na ru re ngaonao tong cham to cha. Along che a thoe myang thug li ra ru re tong cham ra ru kyo lao ngaonao ngehre ba ngehne, tongre ba tongne ngai. Ngaonao shete shete chere. Ngaonao myang zona, tong zona kalang. Iya mung tong. Ana danjelo ra, ba re ngai long a, ngaonao long wo me. Yao ying tong ra, tale, kyao che a kyo ngaonao dan mo lo kalang, dan som lo kalang, along thoe a myong a nyam, kara re jo ra, a ru re dan som lo ya. Ngaonao dene dene long myang long thoe re je. Jo ang ra kyo ngaonao wo tong chi ne tao me, gam chum ke na kalang.